بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اور میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان، تہاݙا اپݨا ہوسٹ، تہاݙا اپݨا دوست رضوان قلندری۔ اور جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ میں ڈیلی ایک پروگرام گھن کے آناں، پروگرام بیٹھک، اور اڄ ساݙی بیٹھک دے وچ ساݙی سرائیکی وسیب دا بہت بڑا مہاندرا، بہت بڑا نام۔ اچھا ناظرین، جنہاں نے اساں سرائیکی وسیب دے کافی سارے گلوکاراں دا نام گھندے ہیں، جنہاں دے وچ عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی، منصور ملنگی، اللہ ݙتہ لونے والا، انہاں چ ایک نام ہے بہت بڑا، نسیم سیمی، ساݙے سرائیکی وسیب دا بہت بڑا نام ہے۔ اڄ انہاں دے پیارے، انہاں دے پتر، انہاں دے شاگرد مقبول کھرل صاحب اڄ ساݙی بیٹھک دا حصہ ہن، اور سب توں پہلے تاں میں انہاں دا شکریہ ادا کریساں کہ انہاں دے لکھ تھورائت کہ ساݙے پروگرام دی زینت بݨن، ساݙے پروگرام وچ آئن۔ اور اگر تہاکوں پروگرام ساݙا پسند آوے تے اپݨے کمنٹس ضرور ݙسیسو۔ جی السلام علیکم مقبول بھائی۔ وعلیکم السلام بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو سیں؟ بڑی مہربانی سیں جھوک ٹی وی، تہاݙیاں محبتاں، تہاݙا پیار، تے بڑی مہربانی ساݙے رضوان قلندری صاحب دی، جنہاں ساکوں یاد کیتے، انہاں حکم کیتا، میں نوکری کیتی، تے انشاءاللہ میں وت وی نوکراں، غلاماں نال رہساں۔ مہربانی سیں، بالکل کوئی شکریہ دی ڳالھ کائنی سیں۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز تہاݙا اپݨا چینل ہے، اور جیویں کہ جھوک ٹی وی دا ایک ٹائٹل ہے کہ وسیب دی آواز۔ اساں وسیب دے وچ رہوݨ والے تمام فنکاراں دی، ساݙے وسیب دے وچ شاعر، ادیب، سنگر، سرائیکی وسیب وچ جتنے وی لوگ رہندے ہن، اے جھوک ٹی وی ساریاں دا سانجھا ہے، اے ساریاں دا مشترکہ چینل ہے۔ اور سب توں پہلے تہاݙیاں محبتاں ہن کہ تہاݙے ناں دے نال ایک بہت بڑا نام شامل ہے، نسیم سیمی، ساݙے واسطے قابل احترام۔ ناظرین، جنہاں دا بڑا ایک مقبول گیت ہویا کہ واہ جو پیار کیتوئی، رول ݙتوئی، دل پرزے پرزے تھی ڳئی، ڈھیر سارے گانے، جہڑے دوست ساݙے، نہ ونڄ او یار ݙاڈھی مونجھ آندی ہے۔ ایک بہت بڑا نام سرائیکی وسیب دا۔ اور میں مقبول بھائی کوں گزارش کریساں ایں اشعار دے نال کہ کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، اوندا استقبال کرائیاں۔ اوندے آوݨ کیتے راہ دے وچ پھل پتیاں کیر رکھائیاں۔ اونکوں بکھ لڳدی جے کھاوݨ دی، دل گردے پیش کرائیاں۔ او منگدا پاݨی پیوݨ لئی، میں جگر دا خون پلائیاں۔ تے کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، اوندی انج تعظیم کرائیاں۔ تے جی مقبول بھائی، ساکوں کیا سݨویسو سب توں پہلے؟ میرے دوست، میرا بھرا، کہ میں اپݨے استاد دا مشہور معروف گیت واہ جو پیار کیتوئی، رول ݙتوئی، واہ او سڄݨ تیݙے وعدے۔ تے میں نوکر سیں، توجہ کریسو سیں۔ جی، بسم اللہ۔ کہ وݙی خوشی دی ڳالھ تاں پہلے اے ہے کہ میرے استاد دا دنیا اچ ٻہوں وݙا ناں ہا، تے وݙی خوشی اے وی ہے کہ انہاں دا پہلا تے آخری شاگرد وی میں ہاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کیونکہ سب دوستوں کو پتہ ہے کہ میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا، میرے کو بہت پیار کرنے۔ تے الحمدللہ تہاݙی وی بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، تساں ساکوں حکم کیتے تے میں نوکری واسطے حاضر تھیاں۔ تے جناب انہاں دا دوہڑا۔ اساں بھولے بھا سوہݨا چن ماہی۔ واہ واہ۔ اوئے تیݙے نال چا پیار کیتو سے، بھل اپݨیاں سدھیاں نیتاں تے کھڑ قول قرار کیتو سے۔ واہ واہ۔ تیݙے حسن جمال کوں ݙیکھ سڄݨ ونڄ اکھیاں چار کیتو سے۔ ساکوں اڄ شاکر پچھتاوݨا پئے، اوئے تیݙا کیوں اعتبار کیتو واہ واہ۔ چولے تے سی پووے تے رنگ بھانویں کالا ہووے، اوئے بندہ نیت دا ٹھیک ہووے۔ واہ جو پیار کیتوئی، رول ݙتوئی، ہے وچ روئی۔ واہ وے سڄݨ تیݙے وعدے، ہے کوڑے ہانی وے تیݙے وعدے۔ واہ جو پیار کیتوئی، رول ݙتوئی، وچ روئی۔ واہ وے سڄݨ تیݙے وعدے، ہے کوڑے ہانی وے تیݙے وعدے۔ ݙیکھے وچھوڑا ماہی تھی ڳئے روانہ، ٹوکا ماریندا میکوں اپݨا بیگانہ۔ ݙیکھے وچھوڑا ماہی تھی ڳئے روانہ، ٹوکا ماریندا میکوں اپݨا بیگانہ۔ مہݨیاں وانگ کیتوئی، رول ݙتوئی، ہے وچ روئی۔ واہ وے سڄݨ تیݙے وعدے، ہے کوڑے ہانی وے تیݙے وعدے۔ ݙیکھے وچھوڑا ماہی کیتی کمال ہے، نسی چا پچھیا آکھے شاکر دا حال ہے۔ ݙیکھے وچھوڑا ماہی کیتی کمال ہے، نسی چا پچھیا آکھے شاکر دا حال ہے۔ ایہو جیں چا دلڑی چا توئی، رول ݙتوئی، ہے وچ روئی۔ واہ وے سڄݨ تیݙے وعدے، ہے کوڑے ہانی وے تیݙے وعدے۔ واہ جو پیار کیتوئی، رول ݙتوئی، ہے وچ روئی۔ واہ وے سڄݨ تیݙے وعدے۔ جی، بہت مہربانی، شکریہ، بہت اچھے۔ اچھا مقبول بھائی، ساکوں اے ݙسیسو کہ تساں میڈم نسیم سیمی صاحبہ دے نال کتنا ایک وقت گزارا ہے اور تساں کیویں، مطلب، تساں اوندے شاگرد تھئے؟ جی، بڑی مہربانی سئیں۔ ساݙے کول ݙیکھو جی، اوندی میں کاپیاں تاں کر نہیں سڳدا، میݙی کیا مجال ہے۔ تے لیکن 15 سال انہاں دی میں نوکری کیتی ہے۔ تے الحمدللہ ساݙے علاقے چ ویندے ہن تے میں ہک ڄٹاں دا ٻال ہامی، میں کجھ سݨدا ہامی تے میݙا دل تھیا کہ میں وی کجھ سݨ کے ڳاواں۔ لیکن ہک اسٹیج ایسا تھیا اتھے کہ او آئے تے میکوں انہاں نے سݙوایا تے میں انہاں دا ایہو گیت ہی ڳایا۔ تے میکوں یاد ہے ہوں ٹائم میکوں انہاں نے 500 روپے انعام ݙتا۔ واہ واہ، کیا بات۔ تے انہاں نے میݙے والد صاحب کوں آکھا کہ تساں اے ٻال ساکوں ݙیسو۔ تے میݙے ابو نے آکھیا، جی ساݙا اے کم نی، اساں ہک ڄٹاں دے ٻال ہاں، ساݙا کھیتی باڑی دا کم۔ انہاں آکھیا، جی تہاکوں میں آہدی پئی، میں تہاݙی دھی لڳدی ہاں، تساں اے ٻال میکوں ݙیسو۔ لیکن میݙے والد صاحب نہیں نہ کیتی انہاں کوں۔ لیکن الحمدللہ میں اپݨی تعریف نہیں کر سڳدا، سئیں ہوراں کولوں، دوستاں کولوں پچھو جتنی میں اوندی نوکری کیتی ہے، اے انہاں دیاں مہربانیاں، انہاں دیاں کرم نوازیاں، اللہ پاک نے ساکوں کجھ نہ کجھ انہاں جوڳا کیتے۔ تے الحمدللہ ایں نوبت تک پہنچے سئیں، تہاݙیاں بڑیاں مہربانیاں۔ جی، بہت مہربانی مقبول بھائی۔ اچھا، اے ݙسیسو کہ میڈم نسیم سیمی دا پسندیدہ گلوکار کیڑھا ہئی؟ جی، بسم اللہ، بالکل ٹھیک تساں آکھے کہ اوں تاں سارا دنیا عالی شان ہے کہ خان صاحب اللہ ݙتہ لوݨے والے کوں زیادہ پسند کریندے ہن۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ اچھا، اے ݙسیسو کہ میڈم ماشاءاللہ ساݙے سرائیکی وسیب دا بہت بڑا نام ہے، جیویں کہ میں پہلے ݙسیا کہ جݙاں سرائیکی وسیب دے گلوکاراں دی لسٹ آندی ہے تے انہاں دے وچ نام میڈم نسیم سیمی وی آندا ہے، بہت بڑا نام ہے۔ میڈم دا پسندیدہ شاعر کیڑھا ہے؟ جی، شاکر شجاع آبادی۔ واہ واہ واہ، ماشاءاللہ، مطلب اپݨے ہی علاقے دی ایک پہچان، کیونکہ میڈم دا وی تعلق شجاع آباد دے نال ہئی۔ تساں 15 سال دا عرصہ میڈم دے نال گزارا ہے، میڈم دا پسندیدہ گیت کیڑھا ہے؟ جی، واہ جو پیار کیتوئی۔ اے تاں انہاں دا اپݨا تھی ڳیا نا۔ جی ہاں۔ ایں توں علاوہ کہیں گلوکار نے کوئی گانا ڳایا ہووے، کیونکہ صاف جی ڳالھ ہے، جݙاں ریاضت بندہ کریندا ہے تاں سب توں پہلے بندہ او گیت ڳاندا ہے جیڑھا اوندا اپݨا ذاتی پسندیدہ ہوندا ہے۔ تے مطلب کیڑھا ایسا سنگر ہے جیندا او گیت شوق نال خود گنگناندے ہن؟ لیکن اوندا اوں تاں کافی کلام ہے، لیکن جیڑھا دل نال ڳاندے ہن، نہ ونڄ وو یار ݙاڈھی مونجھ آندی، اوندا پسندیدہ ہا۔ تے اے وی انہاں نے، اتے کافی ٻئے سنگراں وی ڳایا ہوسی، لیکن اے زیادہ مقبول تھئے۔ نہ ونڄ وو یار ݙاڈھی مونجھ آندی ہے۔ ایں گیت دے وچ بڑے سارے راز ہن اور اساں چاہسوں کہ ساکوں تساں ہک انترا استھائی ایندا سݨویسو۔ میں نوکری کریساں۔ تے انہاں دی سر تاں میں نہیں کر سڳدا، لیکن کوشش کریساں۔ تیݙی مونجھ دے وچ سڄݨ، تھیا حال برا توں کیتھی، ڳل گودڑی پا تیکوں ڳول ریاں، اوئے میں ہر ہک جا توں کیتھی، ہر گلی کوچہ بھوئیں آیاں، نئیں ایر پیا توں کیتھی ہیں۔ کھڑے شاکر مار بتھاڑے تے، آیا آپ ݙسا توں کتھی۔ واہ۔ ہک واری آویں ہائے، ہائے۔ ہک واری آویں ہا، او سکدیاں اکھیاں نوں، او دیدار کراویں آ۔ نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے، ہے نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے۔ تیݙا وی چھوڑا ڈھولا، تیݙا وی چھوڑا ڈھولا، جندڑی نساندی ہے، ہے۔ نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے، ہے۔ نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے۔ بازار وکاندے چھولے، جند لٹ لئی سانول ڈھولے۔ بازار وکاندے چھولے، جند لٹ لئی سانول ڈھولے۔ جند لٹ لئی سانول ڈھولے، ہے نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے۔ تیݙا وی چھوڑا ڈھولا، تیݙا وی چھوڑا ڈھولا، جندڑی نساندی ہے، ہے۔ نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے۔ تیݙی مونجھ دے وچ انج آساں ول، واہ۔ تیکوں روز ڳلیں نہ ݙینہہ لہہ ڳئے۔ واہ۔ توں ݙینہہ دا نکھیڑیا گھر جو مڑ، اوئے کل یاد کرینے ݙینہہ لہہ ڳئے۔ تیݙی خوشیاں دا ہمراہی میں، تیکوں روز سچینے ݙینہہ لہہ ڳئے۔ توں شاکر سکھ دی نندر جو سم، او ساکوں یاد کرینے ݙینہہ لہہ ڳئے۔ بازار وکاندے سردے، اے سوہݨے وفا نی کردے۔ بازار وکاندے سردے، اے سوہݨے وفا نی کردے۔ اے سوہݨے وفا نی کردے۔ ہے نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے۔ تیݙا وی چھوڑا ڈھولا، تیݙا وی چھوڑا ڈھولا، جندڑی نساندی ہے، ہے۔ نہ ونڄ وو یار ساکوں منہ جیاں دی اے۔ واہ واہ، کیا بات ہے جناب مقبول بھائی، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ ماشاءاللہ، ساݙے پروگرام دا ویلا ہݨ نیڑے لڳا ہے اور ماشاءاللہ بڑا اچھا تساں گیت سݨوایا، نہ ونڄ وو یار ݙاڈھی مونجھ آندی ہے۔ میکوں ہک ݙوہڑا یاد آ ڳئے، اوں توں بعد تہاݙا آخری جیڑھا وی تساں ساکوں کلام سݨویسو کہ دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ۔ واہ واہ۔ دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ، چھوڑ سراݨا ٻانہہ تے ول آ۔ واہ واہ۔ دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ، چھوڑ سراݨا ٻانہہ تے ول آ۔ ٻانہہ تے مٹھا جے تیکوں چین نہ آوے، پیراں سودھے ہاں تے ول آ۔ مقبول بھائی، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ ساݙے پروگرام دا ویلا ہݨ بالکل نیڑے لڳا ہویا ہے اور ساݙے ناظرین کوں آخری کلام کیا سݨویسو؟ جی، میرا مشہور گیت جیڑھا ہݨ مارکیٹ اچ ہے، پچھساں میں ڈھولے کولوں، ڈھولا گھر آوے تاں سہی۔ جی، بسم اللہ۔ ہوں، جیتھی دلی اڑیائی، شالا اڑیا راوی۔ واہ واہ۔ تیݙا کجھ نقصان تاں ہووے، میݙے ٻاجھوں تیݙے نکھڑݨ دا، اوئے تیکوں کجھ ارمان تاں ہووے۔ سودا ویکھ کے نجمی مل لویے، لڳے زر پہچاݨ تاں ہووے، بندہ مردا سوہݨا تاں لڳدے، اوئے اڳوں کوئی انسان تاں ہووے۔ پچھساں میں ڈھولے کنوں، تے ڈھولا گھر آوے تاں سہی۔ اے پچھساں میں ڈھولے کنوں، تے ڈھولا گھر آوے تاں سہی۔ ہی رسدا تاں رس ونڄے، کوئی ݙر نئیں۔ کئی کئی ڄہاڑے کیوں آندا گھر نئیں۔ کیڑھا گناہ تھے ݙس آوے تاں سہی۔ ہے پچھساں میں ڈھولے کنوں، تے ڈھولا گھر آوے تاں سہی، گھر آوے تاں سہی۔ ایہو ݙس آوے راتی کیتھی ہائیو، پتہ تاں مینوں وی ہے جیتھی ہائیو۔ ایہو ݙس آوے راتی کیتھی ہائیو، پتہ تاں مینوں وی ہے جیتھی ہائیو۔ ݙیساں ثبوت کجھ لکاوے تاں سہی۔ ہے پچھساں میں ڈھولے کنوں، تے ڈھولا گھر آوے تاں سہی، گھر آوے تاں سہی۔ اساں ہاں مخلص یاریوں دے، نالے ہاں تابعاں داریوں دے۔ اساں ہاں مخلص یاریوں دے، نالے ہاں تابعاں داریوں دے۔ ہک واری بس آزماوے تاں سہی۔ ہے پچھساں میں ڈھولے کنوں، تے ڈھولا گھر آوے تاں سہی، گھر آوے تاں سہی، سوہݨا آوے تاں سہی، ببلو آوے۔ پچھساں میں ڈھولے کنوں، ہک واری آوے تاں سہی۔ اچھا مقبول بھائی، ساݙے پروگرام دا ویلا ہݨ بالکل ختم تھیوݨ والا ہے۔ آخری ڳالھ میں تہاݙے نال کریساں کہ جیویں کہ کرونا وائرس ہے، لاک ڈاؤن ہے، ایں ٹائم موجودہ تقریباً سارے سرائیکی وسیب دا ہر فنکار، ہر آرٹسٹ پریشانی دے عالم وچ ہے۔ ایویں ہی تھیٹر بند پئن، شادی ہال بند ہن، پروگرام کائنی۔ تے ایں حوالے دے نال تساں سارے ناظرین کوں یا حکومت وقت کوں کیا پیغام ݙیسو؟ سئیں، ہر بندہ ٻال تاں کوئی نہیں، سمجھدے، لیکن مہربانی کریسن، کیونکہ گلوکار حضرات، شعراء حضرات کافی، کیونکہ کاروبار، بزنس دے وچ ہی تے دنیا ٻہوں پریشان ہے۔ تے مہربانی کریسن، عمران خان صاحب کوں ساݙی ریکویسٹ، اپیل ہے کہ مہربانی کریسن، اے لاک ڈاؤن دی وجہ کوں ختم کریسن۔ کرونا وائرس تاں ٹھیک ہے، سݨ گھدے سے بھی ہے، لیکن اللہ کرم کریسی، اتنی ہے وی کوئی نہ تے جتنی ݙسیندن۔ تے بڑی مہربانی ہوسی کہ سارے گلوکار حضرات وݙے پریشان ہیں، کیونکہ ساؤنڈ جیڑھا ہے، ساؤنڈ دی پابندی واسطے اساں بہت زیادہ پریشان ہیں کہ بار بار اساں ریکویسٹ کریسوں، ایکوں وی کھولیا ویسی۔ تے عمران خان صاحب کوں بار بار اساں اپیل کرینے، تے بڑی مہربانی تساں اپݨا قیمتی ٹائم ساکوں ݙتے، تے تساں حکم کیتا، میں نوکری کیتی ہے، لیکن مہربانی، مہربانی کریسن، ایں لاک ڈاؤن کوں ایکوں ختم کریسن۔ ہاں جی ناظرین، میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان قلندری اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز اور پروگرام بیٹھک دے وچ اڄ ساݙے نال خوبصورت ساݙے دوست ہن پئے مقبول بھائی۔ اور جیویں کہ میں ہر پروگرام دے وچ ہک میسج ݙینداں ہاں، میرا حکومت وقت کوں ہک پیغام ہے چھوٹا جیہا کہ جیویں لاک ڈاؤن باقی تمام لوکاں واسطے کھولا ڳئے، ایویں فنکاراں واسطے وی مہربانی کرو۔ جناب وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب، وزیر اعظم صاحب، میری گزارش ہے کہ فنکاراں بیچاریاں دے چولہے بند پئن۔ ایں ٹائم بھکھ توں فنکار مردے پئن، جیویں کہ تھیٹر بند ہن، شادی ہال بند ہن، ایویں ہی مختلف ایکٹیویٹی، مختلف پروگرام نہیں تھی سڳدے پئے۔ یا تے، کیونکہ اے اساں نہیں چاہندے کہ فنکار تلی پھیلا کے حکومت کولوں بھیک منگے۔ تساں ایں بھیک توں بچاؤ، انہاں واسطے کوئی تھوڑا جیہا ٹائم لمٹ کڈھو، کم سے کم 24 گھنٹے وچ کوئی ہک ادھا گھنٹہ ایسا ہووے جیندے وچ اپݨا، مطلب، لوگوں کوں ایکٹیویٹی اپݨی کر کے ݙکھاون، لوگوں کوں محظوظ کرن اور اپݨا، مطلب، فن جیڑھا ہے لوگوں تک پہنچاون تاکہ انہاں دا چولہا جلے۔ اے ݙیکھو نا کہ میرے نال مقبول بھائی بیٹھے ہن، اے سنگر ہن، انہاں دے نال کم و بیش 10 توں 15 لوگاں دی ہک ٹیم ہے۔ اڄ ہک مقبول کلھا پریشان نہیں۔ ایں ٹائم مقبول کھرل دے نال ٻہوں سارے لوک ٻئے وی پریشان ہن، جیویں ساؤنڈ آلا ہے، میوزیشن ہن، ڈھیر سارے لوک پریشان ہن۔ تے ناظرین، اپݨیاں خوبصورت دعاواں چ یاد رکھسو۔ اگر تہاکوں ساݙا پروگرام پسند آیا ہووے تے ساکوں اپݨے کمنٹس وچ ضرور ݙسیسو۔ ویندے ویندے شاکر صاحب دا ݙوہڑا کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ تے ناظرین، اپݨی خوبصورت دعاواں چ یاد رکھیسو اپݨے میزبان کوں، رضوان قلندری کوں، اور جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، پروگرام بیٹھک۔ اللہ حافظ۔ ہیلو گائز، سبسکرائب کریں میرے اس چینل کو اور پاس میں بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو مل سکیں میری اپڈیٹس۔